Ole dadigu, takalanda ate ba tapatabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'i na Morida Maromba Yesu Kristu, minda kata madingi patulu pagata, awali langu nya Umatua kata waige sabaya da. Minda kata sabaya. Mapamalangi lango taka wo Ama ma anena Surga dana, pengenyage bukoro geluka rawana, dia binane Ama, noro poisi ki mawe, noro pande ki mawe, taka kalopoko dasa ate mawe. Ala Ama ma anena Surga dana, binane gai kama tada, kama rengena we li'i kabola na lugu limagu. Yako ma pande mana kata manilo, gai kama pande Ama, mono kama poisi Ama, ma mareka dekere gene li'i kabola mu tilu toleka ma. Limba gata baya ma Ama, ua opi ma ne ngarakua na padoku padenga ma. Oro ngarana na mane mu, Maromba Yesu Kristu, ma papenege sabaya ma. Amin. Ole dadigu, li'i na Morida parengena ne lodo, tadeke waige wali buku Renungan Wasiat, ne judul nawe lunggu inawe. Kandaku ndura kana mono mate. Tadeke waige wali na Mazmur kaukua 13. Taka na pakananda ne lodo, na Mazmur kaukua 13 mata ka-4. Lunggu inawe li'i na Morida. Patu'unga mono wale wangga o Mori Alanggu. Rawi gadi matanggu kamangewala. Gai nanggu kandaku ndura kana mono mate. Ole dadigu pamanoara na Morida Maromba Yesu Kristu. Jam 2 kapugede, na Fina na mandi'i kanua. Na mbalungge papangedana, na luangge patauna ate. Ia wana lodo paduna, na amana ne'e wi uma karoduka, oro karoduka mboto. Dana biata kiwe sambayana, taka da'iki mawungana we ne karoduka, na panggaingge bana maro lolo na Mori. Ole dadigu na pa'ama Daud, na tomakai we bana podangge ne ainana. Na paoudage karoduka ate a'eka gaina. Piranggai domo mondo'ina we Mori, mubula pakita-kitangga. Na kawula kalairo. Patu'ungga mono wale wangga o Mori Alanggu. Rawi gadi matanggu kamangewala. Gai nanggu kandaku ndura kana mono mate. Ne li'i kabola na Mori patandada na pa'etangge. Na ata pia ata ndake ate waiwa. Na pateki kandaku ndura kana mono mate, dana titu kiwe pana tekiwe ne mate tou ata pia. Ne pata panewe da ata Ibrani, ne ndura na tomawe pana dadiwe tuba ate wai andake, mono na muangge pawesi, papangeda, lapata nda'i lolo ki kabu ate toleka. Daud na poda wekina, na panggai lolongge ne tolekana, ne wengara api ambina mbodana. Daud na ndake ate wai, taka enga sambayana. Ate wai ainana, dada pawesi paduki, taka enga njangge baka lairo, lango kana ndake ko ate. Na kawula na Mori, kata ngindi wi ngarakua na pataunda ate. We'e matanda lapata ngarakua pamandauta barana. Ole dadigu, ne bina ne'e na lua na ata paeta na toleka, taka na ndura ate waina. Amawela, oro mboto nawe papuili, na mate ate amanoara, oro padu padadi na ndadua. Na muangge pawesi, oro karoduka lapata nda'iki seindala. Tilu ate nda kananara, uma katonga waingge kangamuka, lapata sambaya nda parenge. Meiya konda, ka enga nyangge bata sambaya, kanda tandura kana, kanda na mate kawe ate wainda. Amin. Meinda kata sambayang. Mapamalangi ngo ne li'i kabola mu o Ama ma anena Surga dana. A panunga mangga gai ka enga nyangge bana mangewala i mata ma, enga nyangge bana toleka ate wai ma, lango kama poda kona saduka mila dengo tilu toleka ma. O Ama, tulu gata ma ka enga nyaki nge ba ma menenggu ne tilu toleka ma. Ne li'i kabola mo Ama, yako ma poisi gai kama reka dekara ge ba ma pakako ne toleka ma. Wa opi ma ne ngarakua na padoku padenga ma Ama. Oro ngarana na mane mu Maromba Yesu Kristu ma papenege sabaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina ne li'i na Morida parenga da ne lodo, da bulakangge like we, subscribe we, mono ba paratungge barana ole danda wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge ne li'i na Morida. Maringina.